Dini tálú shìlvm Gvray mungkà, Mako lèga dvgø̀ tot 14 siq kèní 29 siq hø. Soqcv́nrì vl yv̀ng angmaq tuq daqì dvgvp, angmaq gurhø̀m vsvng luksuk kø̀m nø, dvrá svrarì tiqmaq gø soqcv́nrì nvng vzø̀m daq we angmaqí yv̀ng bǿà. Vsvng luksuk shvngbeí Yesu svng yv̀ng bǿà kvt, gvzà adv̀ng sori ang yv́ng svng kulv̀ng ráì nø shaqshaq wa vtòe. Wekvt angí werì svng røtnò nø, angmaq nvng kapà rvt nàzø̀mnønge ma a lòe. Wekvt vsvng luksuk dvhø̀ kèní tiq gǿí ang svng, Tv̀ngpèá, ngàcè pè taq màá svng dvcøp rvtnø nà yv́ng svng shø̀laq nà, cv́ngí ang svng kayv́ngø tingkéò nìnø weyv́ng cø vtùngv̄me. Wekvt dvpuq waì sori shà vjø̄nshì nø gúng gø dvp vtùng lùnge. Nà soqcv́nrì svng cv́ng lúlv́m røtnò we angmaqí lú mvdv́ngò a lòe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø, Kv́mnøt mèvlnøng we mvrø̀cè rìé, ngà nø kadvgvp høq namaq nvng vlv́m í ma. Kadvgvp høq namaq svng tvnøng nìe ma. Ang svng ngà yv́ng èshø̀lvtnøng a lòe. Angmaqí cv̀mré pè nø Yesu yv́ng shø̀laq nà kvt, Yesu svng cv́ngí yv̀ng bǿà chv̀ng. Cv̀mré pè svng welv̀ng í nì tingkéò nø, vbā tø̀m svng køn vkop nø ang nònggøp kèní gø dvpuq wa vshuq sori vrv̄lshìe. Wekvt Yesuí angpè svng, ang yadø í we nø kadv́ngte vlé ráì ma wa røtnòe. Angpèí cv̀mré dvgvp kèní íe. Ang svng dvshílv́m rvt cv́ngí nø svmi taq gø, tì taq gø, mèmè kvt dvgupshì dvzv́r ròe. Nàí kadøwa èngutnò nìnø, ngàní pè svng dvsházā nø dèbvngshà a lòe. Wekvt Yesuí ang svng pàwálv́m èngutnò nìnø èwàe. Kv́mnøt vl gǿ dvpvt nø pà gø wá ngutnòe a lòe. Gvray mungkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng.